تو موسم بنتا ہوا بارشاں والا، کسا ٹائم بارش اچھی سکنی ہے۔ تو جھڑ جے چڑھے ہوئے نا، بالکل کالے سیاہ چڑھے ہوئے، اندھیری چھائی ہوئی ہے علاقے ایریا ہی۔ پتہ ہی ہے چلنا کہ ناس پیسی ہے۔ اللہ خیر، ناس بہت ہی تیز ٹہی رہیا۔ جس نے گڈی، موٹر سائیکل، گڈیاں، جانور، انسان باہر ہوسن نا تو اس نی تو تباہی نکلی گئی، فصلاں نی تباہی نکلنی پئی ہے اور پھلاں نی، بوٹیاں نی تباہی نکلنی پئی ہے۔ پانی بالکل ہے ہی کونی، سارا ناس ٹہی رہیا، برف نے گولے تھا ٹہی رہے۔ یہ تساں صورت حال چیک کری کنو ہے نیچے نی کہ کہہ صورت حال بنتی ہے۔ گڈی ماڑی باہر کھلتی سی، صفائی شفائی ہوسی ہے اس نی، تو پھر جی پتہ لگسی ہے کہ کتنی کی اس نی بچت ہوئی ہے۔ بہت ہی زیادہ برف پئی ہے، بہت ہی زیادہ برف پئی ہے۔ جا بالکل چٹی سفید ہوئی گئی ہے۔ یہ ہن برف اتھوں ٹیماں نال گھلسی ہے۔ اتنی زیادہ برف، اتنی زیادہ برف کدے نہیں سی پئی ہے۔ راشد شبیر۔ So if you don't know by now, then you should probably get familiar. السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ تساں نی خدمت ہک اور برانڈ نیو ولاگ کن تا حاضر ہویا۔ امید کرنا تساں سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، جتھا بھی ہوسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہوسو۔ موسم بنتا ہوا بارشاں والا، کسا ٹائم بارش اچھی سکنی ہے۔ تو جھڑ جے چڑھے ہوئے نا، بالکل کالے سیاہ چڑھے ہوئے، اندھیری چھائی ہوئی ہے علاقے ایریا ہی۔ پتہ ہی ہے چلنا کہ ناس پیسی ہے۔ بارش تو راتی کافی زیادہ ہوئی سی ہے، اور تو بارشاں نی ضرورت کونی ہے، کیونکہ راتی اتنی تیز بارش ہوئی نا تو کنکاں ہی میں نہ ہونا صحیح مہینے واسطے سکون ہوئی گیا۔ جتنی اساں بارش چاہینی تھی نا کنکاں واسطے، اوہ تے ہوئی چکی ہے۔ پر ہن جیڑی نہیری پئی ہوئی نا تو پتہ چلنا کہ ایہہ ناس پکا ہوسی ہے۔ باقی دعا ہی کرے کہ اللہ پاک ایہے جے عذاب اساں پر نازل نہ فرمائے، جیڑے اساں کو برداشت نہ ہون۔ پر ماشاءاللہ بارش بہت ہی پیاری ہوئی ہے راتی، جس نی وجہ سے علاقے ایریا وچ میں نا صحیح ہریالی چھائی ہوئی ہے۔ اس وقت تک کنکاں نی صورت حال ماشاءاللہ، ماشاءاللہ بہت ہی پیاری ہوئی ہے، بہت ہی پیاری ہوئی ہے۔ اور اساں کی علاقہ بھی اج بالکل صحیح صاف ستھرا نظر آئی رہیا۔ بارشاں نے موسم وچ اگے ایہہ ہونا سی ہے کہ بارش کونی ہوئی ہونی سی، دھند ہونی سی، جس نی وجہ سے اساں کی علاقہ ایریا نظر کونی اچھنا سی، پر اج ایہہ ہے کہ اساں کی علاقہ ایریا صحیح کلیئرلی نظر آئی رہیا۔ ناس پئی رہیا، بہت ہی تیز پئی رہیا، اولے ٹہی رہے برف نے۔ اوئے ہوئے ہوئے ہوئے۔ استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ، ناس بہت ہی زور نال ٹہی رہیا، اللہ خیر ہی کرے۔ اوئے ہوئے ہوئے۔ استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ اللہ خیر، اللہ خیر۔ اللہ خیر، ناس بہت ہی تیز ٹہی رہیا۔ جس نے گڈی، موٹر سائیکل، گڈیاں، جانور، انسان باہر ہوسن نا تو اس نی تو تباہی نکلی گئی، فصلاں نی تباہی نکلنی پئی ہے اور پھلاں نی، بوٹیاں نی تباہی نکلنی پئی ہے۔ پانی بالکل ہے ہی کونی، سارا ناس ٹہی رہیا، برف نے گولے تھا ٹہی رہے۔ یہ تساں صورت حال چیک کری کنو ہے نیچے نی کہ کہہ صورت حال بنتی ہے۔ پانی بالکل ٹری کونی رہیا، اس جائی تھوڑا جہا پانی ٹری رہیا، جیڑا اپنی روڑی تا آئی رہیا۔ تو باقی تساں چیک کرو ہے، زمین، فرش بالکل چٹا سفید ہوئی گیا۔ اللہ خیر، اللہ خیر، اتنا تیز ناس کدے بھی نہیں سی ٹھٹھا جیڑا اج ٹہی رہیا۔ او پار تساں چیک کری رہے، اس دیوارے نال اتھا تا ساری برف ہوئی گئی ہے۔ اوئے ہوئے ہوئے۔ استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ بہت ہی زیادہ اس طرح نی برف ہوئی ہے، اس طرح نی برف کدے نہیں سی ٹھٹھی ہے اتھا۔ زندگی میں فرسٹ ٹائم ہے کہ اس طرح نی بارش اتھا ہوئی ہے۔ جتنی توبہ استغفار کیتی جائے نا، او گھٹ ہے۔ اللہ خیر۔ اج سارے ریکارڈ ترٹی گئے ہوسن کہ اتنے زور نے اور اتنے زیادہ اولے پے ہونے ساڑے علاقے ایریا وچ۔ اس طرح نے اولے کدے بھی نہیں سن ساڑی سائیڈ پے۔ اگر پے بھی سن تو تھوڑی دیر واسطے پے سن، اتنے مسلسل اور اتنے زور نال اور اتنے زیادہ اولے کدے بھی نہیں سن پے ہے۔ استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ یہ تساں چیک کرو جی کہ کہہ صورت حال ہوئی گئی ہے۔ بارش ہن کھلتی ہوئی ہے، پر برف نے اولے اسے طرح اتھا موجود ہے۔ پانی تا بالکل ٹری کونی رہیا، صرف برف نے اولے ہی ہے۔ اور دیواراں نال تساں چیک کرو ہے، جگہ بالکل چٹی سفید ہوئی گئی ہے۔ بہت ہی زیادہ برف پئی ہے، بہت ہی زیادہ برف پئی ہے۔ یہ تساں چیک کرو ہے، جگہ بالکل چٹی سفید ہوئی گئی ہے۔ یہ ہن برف اتھوں ٹیماں نال گھلسی ہے۔ اتنی زیادہ برف، اتنی زیادہ برف کدے نہیں سی پئی ہے۔ بوٹیاں نی تباہی نکلی گئی ہوسی ہے، جا بالکل چٹی سفید ہوئی چکی ہے۔ اساں کی جگہ بالکل کالی نظر نہیں اچھن گیا، چٹی سفید جگہ اساں کی نظر اسی ہے۔ اوئے، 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 اوئے۔ اے اللہ نی طرفوں ساڑے پر عذاب ہی ہے، اولیاں نی صورت وچ برسے۔ اتنا ٹائم سو بارش نہیں ہوئی سی، جسا ہوئی ہے نا تو برف ٹھٹھی ہے اتھے۔ بہت ہی تیز بارش۔ بڑے ٹائم بعد اس طرح نی برف اتھے پئی ہے، اس طرح نے اولے پے۔ گڈی ماڑی باہر کھلتی سی، پہلے تو میں اسی باہر رہن دتا ہے۔ جسا میں تکیا ہن کم اوور ہونا پیا، تو اس ویلے میں اسی تھوڑا ادھر سائڈ پر کیتا ہے۔ یہ ہے کہ تھوڑی اس نی بچت ہوئی گئی ہے، باقی ہن اس نی صفائی ہوسی ہے تو پھر پتہ لگسی ہے کہ گڈی ساڑی بچی ہے یا کونی، کیونکہ میل اساں کی کافی زیادہ اس نے اپر نظر آئی رہی ہے۔ تو باقی ہن ظاہر ہے صفائی شفائی ہوسی ہے اس نی، تو پھر جیہڑا پتہ لگسی ہے کہ کتنی آکی اس نی بچت ہوئی ہے۔ تکنی تو ٹھیک ہی لگی رہی ہے۔ اللہ نا جتنا کرم کیتا جائے، شکر کیتا جائے، او گھٹ ہے کہ ساڑی گڈی بچی گئی ہے۔ باقی بکریاں شکریاں باہر سن، مال ڈنگر باہر سی ہے۔ انہاں نی پتہ نہیں کیہ صورت حال ہوئی سی ہے۔ انہاں صحیح پورے ہن باہر ہی رہے۔ اس جگہ تو بالکل سانکی برف نظر کونی آئی رہی ہے، پر اتھوں ساں جیسے ہی اگے جاؤ نا تو اس جگہ بالکل اجا برف گلی کونی ہے۔ جگہ بالکل چٹی سفید ہے۔ توڑو توڑ دیوارا نال، جتھے اسی ہوا کونی لگی رہی ہے، روشنی کونی لگی رہی ہے، دھپ کونی لگی رہی ہے، اتھا جگہ اسے طرح بالکل چٹی سفید۔ جس ویلے تازہ ناس پیا سی ہے، اجا وچ وچ ناس ٹہی رہیا، بارش لگی رہی ہے۔ اے سانکی اپروں کڑیاں نیچے ٹہنیاں نظر آئی رہیاں ہوسن اور آواز بھی سانکی آئی رہیا ہوسی ہے اس طرح۔ بیرے ساری برف گھلی گئی ہے۔ ایہہ جگہ ساں تکو ہے ساری کلیئر ہوئی گئی ہے، اتھا کوئی برف کونی ہے۔ جیسے ہی ساں اتھوں اگے جاؤ ہے، اے دیوارا نال، اتھا ساں کی برف نے گولے نظر آئی رہے ہوسن، برف نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ اے ساں چیک کرو جی، کتنی زیادہ برف پئی ہے۔ اگر باڑیاں ساں جانا تو باڑیاں نی ماڑے خیال حالت بھی نہیں ہونگی ہے۔ کنکاں بالکل میں نا ڈیمیج ہوئی گئیاں ہوسن، تباہ ہوئی گئیاں ہوسن اس برف نی وجہ سوں۔ اجا بھی بادل گرجی رہے اور اساں کی بائی رہے کہ جب بارش ختم کھڑی ہوئی نا، تساں اگلے سپیل واسطے ریڈی رہو، تیار رہو۔ ادھروں ہن کوئی دھپ نکلی رہی ہے، جیسا ہی ناس ٹٹھا ہے، ماڑے خیال ہن نواں سپیل بنی تا ایسی ہے بارشاں نا۔ اے اساں اللہ نی قدرت چیک کرو ہے کہ دھپ بھی نکلتی ہے، تا انہاں نال بارش بھی لگی ہوئی ہے۔ اللہ جے کچھ چاہے، او کری سکنا ہے۔ بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ بہت ہی پیارا ویو ہوئی گیا۔ ہن موسم ایسا سا صاف ہوئی رہیا، جس نی وجہ سے اساں علاقہ ایریا بھی نظر ایسی ہے، پر ماڑے خیال وچ ہن نواں سپیل بنی تا آئی رہیا۔ ادھر دھپ نکلتی ہے، موسم تھوڑا صاف ہویا، پر اس ایریا ساں چیک کری رہے ہیں کہ نہیرا چھایا ہویا۔ بارش تھوڑی بریک ہوئی ہے، ناس کھلتا ہے، تو میں باہر آیا تو دھپ بھی نال نکلی آئی ہے۔ چھالا مار چیک کری رہے ہوسو، پر جیہڑی برف پئی ہے نا، او بالکل اجے گلی کونی ہے۔ اے ساں صورت حال چیک کرو ہے، ریتا پر چٹیاں صحیح نظر آئی رہی ہوسی ہے، برف نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ ایہہ ساری برف نے اور برف نے گولے۔ ایہہ دیکھو جی، ایہہ ساری برف نے۔ ایہہ چٹی جتنی جگہ صحیح نظر آئی رہی نا، ایہہ برف ہی ہے۔ برف تھوڑی نہیں ہوئی ہے، بہت ہی زیادہ ہوئی ہے۔ کافی ہن دیر ہوئی گئی ہے، دھپ بھی نکلی آئی ہے، سورج ماما ہور باہر آئی گئے، پر برف اجے اسے طرح ہے۔ ذرا اسی ہن ٹائم لگسی ہے گلیاں وچ، ایہہ اتنی جلدی گلنی نہیں ہے، کیونکہ برف اتنی زیادہ ہوئی گئی ہے، گلسی کتھوں؟ تقریباً 5 سوں 6 انچاں برف پئی ہوسی ہے اور اجے سٹل اتھا ایہہ برف موجود ہے، گلی نہیں ہے۔ اسی گلنے واسطے ٹائم چاہینا ہے، ایسے ایہہ برف نہیں گلنی ہے۔ ایہہ ہن تساں چیک کرو، برف ایسا ایسا پگھلی تے آئی رہی ہے نیچے پانیاں نی صورت وچ۔ ایہہ ہن ایہی پانی باڑیاں لگسی ہے تے کنکاں پروان چڑھسن اور بوٹے ہریالے ہوسن۔ خشکی جتنی ایسی نا، او ساری ختم ہوئی گئی ہے۔ اللہ پاک نا جتنا شکر ادا کیتا جانا، او گھٹ ہے۔ اساں پہلو بارشا کی ترسی رہے ساں کہ بارش ہوئے۔ اللہ پاک نے اتنی پیاری بارش دتی نا، ہن ماڑے خیال مہینہ ڈیڑھ بارشاں نی ضرورت کونی ہے۔ ماشاءاللہ، بہت ہی پیاری اور خوبصورت بارش ہوئی ہے۔ اے تھوڑا ناس جا ٹہی گیا نا، ایہہ کم تھوڑا رولے آلا ہوئی گیا سی، کئیاں بندیاں نا نقصان ہویا ہوسی ہے۔ دعا ہی ہے، اللہ پاک نقصاناں سوں بچائی رکھے ہر ایک عوام کی۔ جتھا جتھا ہوا لگنی دی اتھوں تو برف گلی گئی ہے، پر جتھا ہوا کون نہ لگنی دی، اتھا ساں صورت حال چیک کری کنو ہے۔ اتھا سانکی برف نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ ہن ذرا پتے سن پالکے نے، جنگلی پالکے نے، اتھا ہوا کونی لگی رہی ہے، اتھا اساں تکو ہے برف نے گولے پھسے ہوئے۔ ایہہ اساں صورت حال چیک کرو جی، بہت ہی خطرناک صورت حال اس ویلے پیدا ہوئی ہوئی ہے، بہت ہی خطرناک صورت حال پیدا ہوئی ہوئی ہے۔ موسم اجا فر سٹل بنی رہیا، کسے ٹائم بھی پھر بارش ہوئی سکنی ہے، کوئی صورت حال پیدا ہوئی سکنی ہے، کیونکہ جھڑ بالکل کالے سیاہ چڑھے ہوئے۔ دھپ تاں نکلتی ہے، اگے ماڑے خیال ہن موسم صاف ہی لگنا ہے۔ جیسا کہ اساں کی بایا سی کہ موسم ہن صاف ہونا پیا، دھپ نکلنی پئی ہے، تاں ہن بالکل میرا موسم صاف ستھرا ہوئی گیا جی۔ عوام باہر نکلی رہی ہے، کم کاج کری رہی ہے، بلاک بنی رہے، ادھر ہوٹل چلی رہی ہے، تاں ادھر میرا گپ شپ ہوئی گیا، اپر مستری بھی لگے ہوئے نے۔ انہاں واسطے تاں میں دیواراں کی ترائی ہوئی گئی ہے، تاں ہن انہاں کی اٹاں کی ترائی لانے دی ضرورت ہی کونی ہے۔ تاں باقی عوام جائی رہی ہے ڈڈیال سٹی، شاپنگ کرنے واسطے۔ بارش کھلتی سی ہے، ناس کھلتا سی ہے، تا اساں کی موقع ملیا کہ تھوڑے باہر نکلاں، تو ساں کی تھوڑی باہر نی صورت حال چیک کرایا۔ اور بارشا تو پہلے جیہڑیاں نالیاں بٹیاں ہوسن، او وی ہن کلیئر ہوئی گئیاں۔ اے پار سو تکو جی، تازی تازی اتھا نالی انہاں صاف کیتی ہے۔ ایہہ کہ پانی جیہڑا اس نالی آئی رہیا سی اور ہن کلیئر ہوئی رہیا، جائی رہیا پانی گزری تے۔ جدوں بارش ہونی نا، تاں موسم بالکل صاف ستھرا ہوئی جانا ہے۔ ہن ساں کی دورا دورا تک ہر ایک چیز کلیئر نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ کوئی ٹینشن نہیں، کوئی پریشانگی نہیں ہے۔ میں نا بغیر عینکاں سو اگے پچھے تکی سکنے ہو، کوے بھی باہر نکلتے، چڑیاں بھی باہر نکلتیاں، او تکنا ہوگا۔ کسا دورو دور جائی رہی ہے، کماں کاجاں ہوگا، پیسے انہاں پونے ہوسن ہے، جیہڑیاں انہاں دیہاڑیاں لائیاں ہوئیاں ہوسن۔ تو باقی اے نا کم ٹھپ ہی کری اوڑیا، ظاہر ہے، اے انہاں کم سیمنٹے آلا، اسی ہن ترائی لگی گیا، ہن پکسن ہے، بکسن ہے، تاں پھر اگے نویں بنسن ہے۔ باقی اج نی ویڈیو سو تکی ہے، اج نی ویڈیو جیہڑی سی نا، او سی ہے ناسا پر، نقصان ہونیاں ہونیاں بچے آ۔ گڈی کھلتی سی باہر، بعد میں چیک کیتے، اس پر کوئی ڈینٹ شینٹ نہیں پئے۔ ایہہ کہ سکی سانی بچی گئی ہے۔ باقی بکریاں باہر سن، انہاں اندر کیتا، چلو اگ شگ بالو نا کہ او جس انہاں ہیٹ لگنی نا، او ٹھیک ٹھاک ہوئی جانی ہے۔ تو باقی ساری خیر ہے، اساں چلے گئے، اگے گئے، گلاف، ایہہ جرسیاں شرسیاں لائیاں سن، پر اے کرنا جیہڑے پرکار پے نا، او اس تو پہلو کدا نہیں سن پے۔ تو باقی بڑے ٹائما بعد، بڑے عرصے بعد اساں ناس تکیا سی، پر او جا ناس تکیا سی نا، او دو چار دانے ٹائم سا۔ پر اے تاں میں آخنا پورا فرش چٹا سفید ہوئی گیا سی۔ ایہہ ہے کہ فصلاں بچی گئیاں، فصلاں کہ سٹے نکلتے ہونے سن نا، تاں انہاں نی تباہی مارن جایا۔ تو باقی اج نی ویڈیو سا کہ تسی انجوائے کرو، اج نی ویڈیو دوران کسا قسم نی غلطی کیتی ہوئی گیا تاں معاف کریا۔ بہت جلد ساڑی خدمت اک نویں ویڈیو حاضر ہوساں، تب تک دوستو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔